Tatambalon ko hiya kay diri natambal dinhi ha gawas. Oo, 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 sige. Adi ka la mahulat, mister. Oo, sige. Misis, adto kami ha sakob magtatambal kay maaram ka naman, diri ngani pwede kay mahangin. Oo, sige, sige. Maaram panuhoton, maduro, ha? Oo. Adi kami ha sakob. Oo, adi la ak maghulat. Oo, di na kay maya. Sige, sige. Bukanan ko na hiya. Agi, Doy, masakit na it ak tiyan. Hain ba ito nga imo ginsisiring nga tambalan? Harayo pa ba ito? Ada na, Day, harani na. Ay pagkinabaraka, Day, nga ul-ul iton imo tiyan, kay ito nga tambalan nga kakadtuan naton, suki ko ito. Tara na, tara. Kaya, ha? Agi, masakit na it ak tiyan. Amo na ini, Day, an sinisiring ko nga balay an tambalan. Anay ha, mamaupayon ko la. Maupay. Uy, ay. Ay, adi na hiya. Ha? Didi, Day. Ano, ano? Maul-ul iton tiyan iton akon asawa. Ay, mini. Di ba? Nakiya, ito na akon, kuan, ano na, kantig ka niya, sukot ko tambalan. Oo, oo, ako adto. Sino man yung tiyan eh? Oy, akon asawa na. Ako, akon sisir mo, akon. Oo. Ano? Ano man, ano, matiyo, ano, problema, may tambalon ka na liwat? Ako waray. Ito na, iton akon asawa. Sinakit kasi it akon tiyan, namimiling kami tambalan. Ikaw man kuno, maupay ka man kuno magtambal. Oo, oo. Man, mahal mi ito, iya. Suki ko ito, suki. Oo, suki ako, iya. Ay, kapit mo lulahain. Ah, dito, surok-surok. Oo. Madagmit ko la ito kay, pero kanina, ay, labi, may kumanigap kanina, nagpatambal iya. Surok-surok mo, dinhi. Dinhi, ubos-ubos. Oo. Tatambalon ko hiya kay diri natambal dinhi ha gawas. Oo, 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 sige. Adi ka la mahulat, mister. Oo, sige. Misis, adto kami ha sakob magtatambal kay maaram ka naman, diri ngani pwede kay mahangin. Oo, sige, sige. Maaram panuhoton, maduro, ha? Oo. Adi kami ha sakob. Oo, adi la ak maghulat. Oo, di na kay maya. Sige, sige. Bukanan ko la hiya. Yata, sige na. Sige na, Day, sakob, sakob. O, didto, saka, saka, saka ito. Sige. Tatambalon ko hiya, ha? Oo. Tuig baw, tuig baw. Mama, tuig baw. Dalat na hiya, o, ini nga asawa, maulian it dayon. Oo. Makadi kami anay. Maupay kon maulian dayon iton ul-ul it tiyan iton akon asawa. Kay February 14 yana, magde-date kami yana. Huh! Ini, ini na bukol. Oo, Mano, amo ito, di na masakit. Anay, tanggalon ko ini nga. Tanggalon ko ini. Tanggalon ko ini kay Gin-aano ba ito na akon asawa hini nga tambalan? Este, kinukurya na dito sulod. Grabe ka papasok. Okay an imo asawa. Wala na adto problema kay nakuan na adto. Wala na adto problema? Oo, nakuan ko na an ul-ul an iya tiyan. Umayon iya ako niya, kuan. Adi man gani. Oh. Okay na, Day? Oo, okay na po na. Ka, pira man ito namon bayarunon? Adi na ko maahin, kuan. Kay naluluoy ako sa imo asawa kay dako na iya kuan didi. Naluluoy ako, sunod na lang pagbalik niyo, amo ta pag-aro. Oh, sige, salamat. Matagsuki ko man ikaw, bonus ko na la ito imo, ha? Oh, sige, sige. Taano man, di na kami mag-iha. Ah, sige, sige. Tara, Day, tara. Hinay kamo, hinay. Salamat, Mano. Oo, sunod liwat. Oh, sunod liwat kita. Bakukang ko na ito nga asawa ito nga tawo kay an iya asawa naulian. Kontento ito iya nga tinambalay ko. Hindi ka na yung makarigo ko. Pasok! Doy, buwas, mag-ul-ul ngani it akon tiyan, didto na la kita pagpatambal it nga tambalan, ha? Aba daw, umayon ka gud didto nga tambalan, ano, nga pistiya. Tara, tara.